Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Rizwan, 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 poponika'u oli Safiya binti Hamzah Harun, wali wutatiyo ma lopowakili ola'u. Ti Safiya binti Hamzah Harun ma mila haramu, duluhe kitali moputalako kontangi wolo seperangkat alat salat. Ti Safiya binti Hamzah Harun aital mato entiye, ma ta buwa halale, o uwajibuwa wawu paliharamu wawu tanggungiyomu nafkah wajibliyo, zahir batin wawu karena Allah, karena Rasul. Tolimo mitali? Terima. Barakallahu lakum. Tayyiban katsiran, innahu ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam.